Tu sáansamal k'iin chéen k'uchken tin wotoche' yanil báaxal yéetel in mejen peek'o'ob. Leti'e' táan u kóokolik le nook'o' tumen uts tu yich u báaxal. Waye' ku taal u yáalkab junláak' juntúul peek'. Taak xan u báaxal, táan u chéen ts'íikil, chéen ba'ale' yaan u tuukul paalal ba'alche' ti'. Uts tu yich u báaxal xan. Jach uts tin wich in báaxal yéetel, jach uts tin wich in báaxal yéetel. Táan in ti'iti'tik u pool, táan in ti'iti'tik u pool. Táan u ts'íikil, ilawile' táan u kóolik le nook'o'. Bix a wilik? Wa teech yaan a peek' ta naje', báaxalnen xan yéetel, yo'osal u ki'imaktal u yóol.